Alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 2 dei fu 2 mun fu baka yali 2026. A sata u be kisi fu yee taki a gaan nowtu pasa na a se fu Gaan Santi kondee pe wan boto be sungu anga seibin sama a ini, pe dii be komoto, fo taawan den á be fende den. Tide na a dei wi kisi fu yee taki den fende den fo sama sondee libi. A baala di be e lei a boto seefi di be komoto, a ini den dii sama di be komoto, a nownow ya so a de a ini den lanti ana ini, a de a ini den sikowtu ana ini. U fende okasi taki anga a famii fu a baala ape fu yee go moo faawe. Den taigi u taki denseefi te enke now den á sabi go moo faawe, bika denseefi ná abi no wan kontakti anga a baala go moo so. Na nownow ya so a baala de a ini den lanti ana ini, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Ala a hii wi Lutu Media e kee pina anga tyali anga den famii fu den sama di lasi libi, anga ala a hii kondee fu Gaan Santi e kee pina anga tyali anga wi tu, bika mi denki taki na sama di be de a ini wi ini e libi anga u makandaa di lasi gwe ya so. U e begi tu, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, ala a hii foluku. U e begi tu taki meke u á si a sani enke wan grap sani moo. U weli den vest fu wi. Efu i e go a ini wan boto ma a ná abi vest, ná go. Efu i sa taki kande yu e waka a boto fu bai vest poti na ape, bai fi yu, bai fi i gilet, a kan seefi yu libi. U pasa wan bun dei go moo faawe, alikiman anga lukuman fu Lutu Media.